ပိုၼ်းၸၢတ်ႈတေႃႇၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပဵၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း။ ၶိုၼ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၵႂႃႇ မိူဝ်ႈႁိုင်ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ တီႈႁိမ်းၸမ်မိူင်းလူင်ပႃႇရႃႇၼသီႇၼၼ်ႉ သမ်ႉမီးၽုင်ၼူၵ်ႉယုင်းယူႇၽုင်ၼိုင်ႈ။ တီႈၼႂ်းၽုင်ၼူၵ်ႉယုင်းၼၼ်ႉ သမ်ႉမီးၼူၵ်ႉယုင်းမႄႈတူဝ်ၼိုင်ႈ ပုမ်ယႂ်ႇပႃးတွင်ႉဝႆႉသေ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းတေလႆႈဢွၵ်ႇလႄႇႁႃၵိၼ်ၸွမ်းၽုင်မၼ်းယဝ်ႉလႄႈ ၼူၵ်ႉယုင်းမႄႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈၶႆႇဝႆႉၼႂ်းႁၢင်ႈသေ ၽၢတ်ႇၵႂႃႇႁႃၵိၼ်ၸွမ်းၽုင်မၼ်းယူႇယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈထိုင်ၶၢဝ်းယၢမ်းမႃးယဝ်ႉၼႆ ဢၼ်ပဵၼ်ၶႆႇၼူၵ်ႉယုင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈတႅၵ်ႇဢွၵ်ႇမႃးႁင်းၵူၺ်းမၼ်း။ လုၵ်ႈၼူၵ်ႉယုင်းမီးၶူၼ်သီလိူင်ၶမ်း၊ တီႈႁိမ်းၶွပ်ႇတႃၼၼ်ႉ သမ်ႉမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇၼူၵ်ႉႁၢင်ႇသႃႇၼၼ်ႉ၊ တီႈသူပ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉပဵၼ်သီလႅင်ဢွၼ်ႇဝႆႉသေ မီးသၢႆသီလႅင်သၢမ်သဵၼ်ႈ လွမ်ႉႁွပ်ႈၶေႃးပၢႆႈၵႂႃႇတၢင်းသၼ်လင်။ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းတူဝ်ၼႆႉ ႁၢင်ႈလီတဵမ်ထူၼ်ႈၼႃႇ၊ ႁၢင်ႈလီလိူဝ်သေၼူၵ်ႉယုင်းထမ်ႇမတႃႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းယႂ်ႇသုင်ၶိုၼ်ႈမႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ႁၢင်ႈလီၼႃႇ၊ ႁၢင်ႈလီလိူဝ်သေၼူၵ်ႉယုင်းၼႂ်းၽုင်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ ၽုင်ၼူၵ်ႉယုင်းၶဵဝ်ၶဝ်တင်းမူတ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈမႃးဢုပ်ႇၵၼ်သေ လႆႈၸႂ်ၵၼ်ယဝ်ႉ ၸင်ႇလႆႈယုၵ်ႉယွင်ႈဢဝ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းတူဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၢႆးႁူဝ်ၼႃႈၶဝ်။ ထိုင်မႃးၼင်ႇဝၼ်းၼိုင်ႈ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းလူင်းၵိၼ်ၼမ်ႉၼႂ်းၼွင်သေ သမ်ႉလႆႈႁၼ်ႁၢင်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ တီႈၼႂ်းၼမ်ႉၼၼ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ ႁူႉၵမ်းလဵဝ်ဝႃႈ ၽေးဢၼ်တေၸွမ်းမႃး။ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉ ၸင်ႇဝူၼ်ႉဝႃႈ ၵဝ်မီးႁုၼ်ႇႁၢင်ႈ ႁၢင်ႈလီလိူဝ်သေၼူၵ်ႉယုင်းၶဝ်တင်းမူတ်း။ ပေႃးဝႃႈၵဝ်တေသိုပ်ႇယူႇၸွမ်းလႅၼ်လိၼ်ၵူၼ်း ၸွမ်းၽုင်ၼူၵ်ႉယုင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် ၽေးၶဵၼ်တေၸၢင်ႈပဵၼ်မႃးတီႈတူဝ်ၵဝ်ယူႇ။ ၵဝ်ၵိုင်ႇလီၵႂႃႇယူႇတီႈဢၼ်ၵႆယၢၼ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉ ၵႂႃႇယူႇႁင်းၵူၺ်း ထိုင်တေပဵၼ်လွင်ႈလီၼႆယူႇ။ မိူဝ်ႈၽွင်းတဵင်ႈၶိုၼ်းၶမ်ႈၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈဢၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶဵဝ်ၶဝ်ၼွၼ်းလပ်းၵၼ်မူတ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈလၵ်ႉဝိၼ်ပၢႆႈပႅတ်ႈၸုမ်းၶဝ်ၵႂႃႇ။ ဝိၼ်မုင်ႈၼႃႈၶဝ်ႈထိူၼ်ႇလူင်ႁိမႃႉဝၼ်ႇတႃႇ ၵႂႃႇၽၢၼ်ႇလွႆၵႂႃႇသၢမ်လုၵ်ႈ ထိုင်လွႆလုၵ်ႈထီႉသီႇ။ တီႈၵၢင်လွႆၼၼ်ႉ သမ်ႉမီးႁူးထမ်ႈဝႆႉသေ ပေႃးတႃႇတေပၢႆႈၽေးမႃးလိုဝ်ႈသဝ်းလႆႈယူႇ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈဝိၼ်မႃးၸပ်းတီႈၼိူဝ်ပၢႆမႆႉႁႆး တီႈႁိမ်းပၢၵ်ႇထမ်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ တီႈၼႆႈယဝ်ႉ ၵိုင်ႇလႅပ်ႈတႃႇတေပဵၼ်တီႈယူႇမႂ်ႇ။ ထမ်ႈၼႆႉ လီယူႇလွတ်ႈၽေးလီ၊ ဢၼ်ယူႇတၢင်းတႂ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးလႆႈ၊ ဢၼ်ယူႇတၢင်းၼိူဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလူင်းၵႂႃႇလႆႈမိူၼ်ၵၼ်ၼႆယူႇ။ ပေႃးဝႃႈထိုင်ၵၢင်ၼႂ်မိူင်းလႅင်းမႃးယဝ်ႉ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၵေႃႈ လုၵ်ႉဢွၵ်ႇထမ်ႈမႃးသေ ဝိၼ်မႃးၸပ်းတီႈၼိူဝ်ပၢႆလွႆယဝ်ႉ ဝၢႆႇၼႃႈၵႂႃႇၸူးတၢင်းၵၢင်ဝၼ်းဢွၵ်ႇသေ မိူဝ်ႈၽွင်းၵၢင်ဝၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ လွတ်ႈႁေႃးပလိၵ်ႈ ပိူဝ်ႈတႃႇတေပဵၼ်ဢၼ်ႁႄႉၵင်ႈပၼ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၼႂ်းၽွင်းယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်းသေ ၸင်ႇတေဢွၵ်ႇႁႃၵိၼ်ယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈထိုင်ၵၢင်ၶမ်ႈမႃးၵေႃႈ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၵေႃႈ ဝိၼ်မႃးၸပ်းတီႈၼိူဝ်ပၢႆလွႆၼၼ်ႉသေ ဝၢႆႇၼႃႈၵႂႃႇၸူးတၢင်းၵၢင်ဝၼ်းတူၵ်းသေ မိူဝ်ႈၽွင်းၵၢင်ဝၼ်းၸမ်တူၵ်းၼၼ်ႉ ၸင်ႇလႆႈလွတ်ႈႁေႃးပလိၵ်ႈ ပိူဝ်ႈတႃႇတေပဵၼ်ဢၼ်ႁႄႉၵင်ႈပၼ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၼႂ်းၽွင်းယၢမ်းၵၢင်ၶိုၼ်းသေ ၸင်ႇတေဝိၼ်ၶဝ်ႈထမ်ႈၵႂႃႇၼွၼ်း။ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းတူဝ်ၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆတႃႇသေႇၵူႈဝၼ်းယဝ်ႉ။ ယူႇမႃးဝၼ်းၼိုင်ႈ ၸင်ႇလႆႈမီးမူးသိူဝ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လႄႇထိူၼ်ႇမႃးသေ မၼ်းၸင်ႇလႆႈမႃးႁၼ်မႅၼ်ႈၺႃး ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၸပ်းယူႇတီႈၼိူဝ်ၵိင်ႇမႆႉႁႆး တီႈၼႃႈထမ်ႈၼၼ်ႉ။ မၼ်းၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းတူဝ်ၼႆႉ ႁၢင်ႈလီၼႃႇ၊ သင်ဝႃႈၵဝ်ၺွပ်းသေ မိူဝ်းဢၢပ်ႈပၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းတႄႉ တေလႆႈသူးမၼ်းၼမ်ဢိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႆယူႇ။ ဢၼ်ပဵၼ်မူးသိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈဢဝ်ၸိူၵ်ႈႁဵတ်းတူင်ႇသေ ၵၢင်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း ဝၼ်းၼိုင်ႈယဝ်ႉဝၼ်းၼိုင်ႈ။ ၵူၺ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးသေဝၼ်း ဢၼ်မၼ်းတေၺွပ်းလႆႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ပဵၼ်မူးသိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵႂႃႇပႂ်ႉၵၢင်ဢဝ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဝၼ်းပဵၼ်လိူၼ်ပဵၼ်ပီၵေႃႈ ဢမ်ႇၺွပ်းလႆႈ။ ထိုင်တီႈတူဝ်မၼ်းသမ်ႉ ပေႃးယွမ်သေ ဢမ်ႇယူႇလီ။ ထိုင်မႃးၼင်ႇဝၼ်းၼိုင်ႈ မၼ်းႁူႉဝႃႈ မၼ်းတေတၢႆယဝ်ႉၼႆ မၼ်းၸင်ႇလႆႈႁွင်ႉလုၵ်ႈၸၢႆးမၼ်းမႃးသေ သင်ႇလၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ လုၵ်ႈၸၢႆး တီႈထိူၼ်ႇလူင်ႁိမႃႉဝၼ်ႇတႃႇ တီႈလွႆလုၵ်ႈထီႉသီႇၼၼ်ႉ မီးၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းႁၢင်ႈလီယူႇတူဝ်ၼိုင်ႈ။ သင်ဝႃႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းထၢမ်ၼႆ လၢတ်ႈၼႄႁႂ်ႈႁူႉသေလႄႈ ပေႃႈတႄႉ တေဢမ်ႇပႂ်ႉၺွပ်းၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းတူဝ်ၼၼ်ႉလႆႈထႅင်ႈယဝ်ႉၼႆ ဝႆႉတီႈလုၵ်ႈၸၢႆးမၼ်း။ ယူႇမႃးဝၼ်းၼိုင်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၼၢင်းႁေႃၶမ်း ဢၼ်မီးၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၶေႇမႃႇၼၼ်ႉသမ်ႉ ၼွၼ်းၽၼ်ႁၼ်လႆႈထွမ်ႇတြႃးၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း မိူဝ်ႈၼႃႈမိူင်းၸမ်တေလႅင်းၼၼ်ႉ။ မၼ်းၼၢင်းၼွၼ်းၽၼ်ႁၼ်ဝႃႈ မီးၼူၵ်ႉယုင်းတူဝ်ၼိုင်ႈ သီမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇသီၶမ်းၼၼ်ႉ တိုၵ်ႉႁေႃးတြႃးပၼ်ထွမ်ႇယူႇ။ ပေႃးဝႃႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းႁေႃးတြႃးသုတ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းဝိၼ်ၽၢတ်ႇၵႂႃႇ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၼၢင်းႁေႃၶမ်းၵေႃႈ ၽႅတ်းတိုၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးသေ လၢတ်ႈဝႃႈ ၽၼ်ဢီႈသင်ၼႆႉ ပေႃးတၢၼ်ႇဝႃႈပဵၼ်လွင်ႈတႄႉမၼ်းယဝ်ႉ တေႁဵတ်းႁိုဝ်ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈထွမ်ႇတြႃးတီႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉတႄႉ။ တြႃးဢၼ်လႆႈထွမ်ႇၼၼ်ႉ လီထွမ်ႇၼႃႇ၊ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းတေယုမ်ႇယူႇႁႃႉ ပေႃးလၢတ်ႈၼႄၼႆယူႇ။ ၼၢင်းႁေႃၶမ်း ပေႃးဝႃႈမၼ်းတိုၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉတႃႇတေၶႂ်ႈလႆႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉသေ ၶႂ်ႈထွမ်ႇတြႃးတီႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉယူႇ။ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈ ၶိုၼ်းၼွၼ်းလပ်းၵႂႃႇထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈသေ ၼွၼ်းတဵၼ်ႈၵႂႃႇတဵၼ်ႈမႃး။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၸင်ႇပုၵ်းမၼ်းၼၢင်းလုၵ်ႉၶိုၼ်ႈမႃးသေ ထၢမ်ဝႃႈ ပဵၼ်ဢီႈသင်လႃႇ ၼႆတီႈမၼ်းၼၢင်း။ ဢၼ်ပဵၼ်ၼၢင်းႁေႃၶမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈလၢတ်ႈထိုင်လွင်ႈတၢင်းမၼ်းသေ မၼ်းၼၢင်းၸင်ႇလႆႈယွၼ်းႁႂ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ၺွပ်းဢဝ်တူဝ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉမႃးပၼ် ယွၼ်ႉဝႃႈမၼ်းၼၢင်းၶႂ်ႈထွမ်ႇတြႃးတီႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း။ သင်ဝႃႈမၼ်းၼၢင်းဢမ်ႇလႆႈထွမ်ႇတြႃးတီႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် တေၸၢင်ႈတၢႆလႆႈၵွၼ်ႇ ၼႆတီႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်း။ ထိုင်ၵၢင်ၼႂ်မိူင်းလႅင်းမႃး ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵေႃႈ ယွၼ်ႉႁၵ်ႉၼၢင်းႁေႃၶမ်းၼႃႇလႄႈ ၵူဝ်ၼၢင်းႁေႃၶမ်းတၢႆပႅတ်ႈမၼ်းလႄႈ မၼ်းၸင်ႇလႆႈဢုပ်ႇၵၼ်တင်းၸဝ်ႈဢမၢတ်ႈၶဝ်သေလၢတ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈၼၢင်းၶေႇမႃႇ ၶႂ်ႈထွမ်ႇတြႃးၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း၊ ၼူၵ်ႉယုင်းဢၼ်ၶူၼ်မီးသီမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇသီၶမ်းၼၼ်ႉ မီးယူႇႁႃႉ ၼႆတီႈၸဝ်ႈဢမၢတ်ႈၶဝ်။ ဢမၢတ်ႈၶဝ်ၵေႃႈၸင်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈႁဝ်းတီႈၶႃႈ ၸုမ်းမူးသိူဝ်းၶဝ်တႄႉ တေႁူႉယူႇၶႃႈဢေႃႈ ၼႆယူႇ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈႁွင်ႉဢဝ်မူးသိူဝ်းတင်းမူတ်း ၶဝ်ႈမႃးထူပ်းသေ ထၢမ်ထိုင်လွင်ႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း တီႈမူးသိူဝ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ ၼႂ်းမူးသိူဝ်းတင်းမူတ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉပႃးလုၵ်ႈမူးသိူဝ်း ဢၼ်ပေႃႈၶဝ်ယၢမ်ႈလၢတ်ႈမၼ်းဝႆႉၼၼ်ႉၵေႃႉၼိုင်ႈ။ မၼ်းၵေႃႈၸင်ႇလႆႈလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈတၢင်းမၼ်းတီႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းသေ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈသင်ႇႁႂ်ႈမၼ်းၵႂႃႇၺွပ်းဢဝ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းတူဝ်ၼၼ်ႉမႃး။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းလႆႈႁပ်ႉၶေႃႈသင်ႇတီႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢဝ်ၶူဝ်းၶွင်ငိုၼ်းၶမ်း ဢၼ်လႆႈမႃးတီႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼၼ်ႉ ပၼ်လုၵ်ႈမေးမၼ်းဝႆႉသေ မၼ်းၵေႃႈႁႅၼ်းဢဝ်ၶူဝ်းသေ ၶဝ်ႈထိူၼ်ႇၵႂႃႇတီႈဢၼ်ပေႃႈၶဝ်ယၢမ်ႈလၢတ်ႈၼႄမၼ်းဝႆႉၼၼ်ႉ။ မၼ်းၶဝ်ႈထိူၼ်ႇမႃးလၢႆဝၼ်း မၼ်းၸင်ႇတေထိုင်တီႈဢၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းယူႇၼႆႉ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမႃးထိုင်ယဝ်ႉၼႆ မၼ်းမႃးပႅပ်ႉယူႇဢမ်ႇပေႃးႁိုင်သင် မၼ်းၵေႃႈလႆႈမႃးထူပ်းႁၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း။ မၼ်းမႃးပႂ်ႉၵၢင်ဢဝ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း ၼပ်ႉဝၼ်းပဵၼ်လိူၼ် ၼပ်ႉလိူၼ်ပဵၼ်ပီ၊ မၼ်းဢမ်ႇတီႉၺွပ်းလႆႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းလႃးလႃး လႄႈၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမၼ်းမႃး မၼ်းၵေႃႈလႆႈတၢႆၵႂႃႇတီႈၼႂ်းထိူၼ်ႇၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၼၢင်းႁေႃၶမ်းၶေႇမႃႇၼႆႉ ပေႃးႁူႉဝႃႈဢမ်ႇၺွပ်းလႆႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း ဢမ်ႇလႆႈထွမ်ႇတြႃးၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဢၼ်မုင်ႈမွင်းဝႆႉယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈဢမ်ႇယူႇလီသေ လႄႈၵမ်းလိုၼ်းမႃး မၼ်းၼၢင်းၵေႃႈလႆႈတၢႆၵႂႃႇ။ လွင်ႈၼႆႉႁဵတ်းႁႂ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၸႂ်လမ်ႁႅင်းၼႃႇ။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၸင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ယွၼ်ႉၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းတူဝ်ၼၼ်ႉတႄႉတႄႉယဝ်ႉ ဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈမေးႁၵ်ႉၶွင်ၵဝ်လႆႈတၢႆၵႂႃႇ။ ပႂ်ႉတူၺ်းလႄႈ ၵဝ်တေဢမ်ႇပၼ်ႁႂ်ႈမႂ်းလႆႈမီးၸၢတ်ႈပၢၼ်ယူႇမူၼ်ႈသိူဝ်း၊ တႄႇဢဝ်ၼႆႉၵႂႃႇ မႂ်းတေထုၵ်ႇပိူၼ်ႈၸွမ်းၶႃႈ ၼႆယူႇ။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၸႂ်လမ်ႁႅင်းၼႃႇ ၸင်ႇလႆႈတႅမ်ႈလိၵ်ႈဝႆႉၼႂ်းၽႅၼ်ႇၶမ်းၼၼ်ႉဝႃႈ လွႆလုၵ်ႈထီႉသီႇ ၼႂ်းထိူၼ်ႇလူင်ႁိမႃႉဝၼ်ႇတႃႇၼၼ်ႉ မီးၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းလိုဝ်ႈသဝ်းဝႆႉယူႇ။ ပေႃးဝႃႈၽႂ်လႆႈၵိၼ်ၼိူဝ်ႉၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းယဝ်ႉ တေဢမ်ႇထဝ်ႈဢမ်ႇတၢႆ ၼႆသေ ၵဵၼ်ဝႆႉၼႂ်းတိူၵ်ႈၼၼ်ႉ။ လႄႈပူၼ်ႉမႃးဢမ်ႇႁိုင်ဢမ်ႇၼၢၼ်း ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈလႆႈတၢႆၵႂႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းမႂ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး ႁၼ်ၺႃးလိၵ်ႈဢၼ်တႅမ်ႈဝႆႉၼႂ်းၽႅၼ်ႇၶမ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉဢွၵ်ႇၸႂ်ၵိလေႇသႃႇ ၶႂ်ႈပဵၼ်ဢမတႃႉ ဢမ်ႇထဝ်ႈဢမ်ႇတၢႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဢၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းပႃးၵွၼ်ႇလႆႈတႅမ်ႈဝႆႉၼၼ်ႉ။ မၼ်းၵေႃႈၸင်ႇလႆႈသင်ႇသိုၵ်းႁၢၼ် သူင်ႇမူးသိူဝ်းၵႂႃႇၺွပ်းဢဝ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉမႃးႁႂ်ႈလႆႈ ၼႆယူႇ။ လႄႈလွင်ႈတၢင်းမၼ်းၵေႃႈပဵၼ်မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းတႃႇႁူၵ်းပၢၼ် ပၢၼ်လႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇၺွပ်းလႆႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉလႃးလႃး။ ထိုင်မႃးပၢၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းပႃးထီႉၸဵတ်း လုၵ်ႈမူးသိူဝ်းၵေႃႉထီႉၸဵတ်းၵေႃႈလႆႈႁပ်ႉၶေႃႈသင်ႇၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ႁႂ်ႈၵႂႃႇၺွပ်းဢဝ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉမႃးမိူၼ်ၵၼ်။ လုၵ်ႈမူးသိူဝ်းၵေႃႉထီႉၸဵတ်းၼႆႉ ၵႂႃႇပႂ်ႉၵၢင်ဢဝ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်း ဝၼ်းၼိုင်ႈယဝ်ႉဝၼ်းၼိုင်ႈ။ ႁၢၼ်ႉတေႃႇပေႃးထိုင် 7 ပီ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၵေႃႈဢမ်ႇၶမ်ႁႅဝ်ႉမၼ်းသေပွၵ်ႈ။ မၼ်းၸင်ႇဝူၼ်ႉဝႃႈ ယွၼ်ႉသင်ၼေႃ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းတူဝ်ၼႆႉ သမ်ႉပေႃးဢမ်ႇၶမ်ႁႅဝ်ႉၵဝ်သေပွၵ်ႈ။ ၵဝ်တေပႂ်ႉတူၺ်းမႂ်းၸႂ်ႉလွၵ်းလၢႆးလႂ်သေ လွတ်ႈႁႅဝ်ႉၵဝ်ၵႂႃႇလႆႈ ၼႆယူႇ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ မူးသိူဝ်းၵေႃႈလႆႈႁၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၵွၼ်ႇတေဢွၵ်ႇႁႃၵိၼ်လႄႈၶဝ်ႈၼွၼ်း လွတ်ႈႁေႃးပလိၵ်ႈၵူႈၶမ်ႈၵူႈၼႂ်။ ဢၼ်ပဵၼ်မူးသိူဝ်းၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းႁူႉၸိူင်ႉၼၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၸင်ႇလႆႈပွၵ်ႈမိူဝ်းၶိုၼ်းသေ မိူဝ်းၵႂႃႇၵၢင်ဢဝ်လႆႈမႃးၼူၵ်ႉယုင်းမႄႈတူဝ်ၼိုင်ႈ။ မၼ်းမႃးၽိုၵ်းသွၼ်ပၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းမႄႈတူဝ်ၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈၶၼ်ၽွင်းယၢမ်းလဵတ်းၼိဝ်ႉမိုဝ်း ႁႂ်ႈၵႃႈပေႃးဝႃႈတူပ်းမိုဝ်း ၼႆယူႇ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းသွၼ်ပၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းမႄႈတူဝ်ၼၼ်ႉလႆႈယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢဝ်ၼူၵ်ႉယုင်းၼၼ်ႉၶဝ်ႈထိူၼ်ႇၵႂႃႇတီႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉယူႇၵမ်းလဵဝ်။ ထိုင်ၵၢင်ၼႂ်မိူင်းလႅင်းမႃး ပေႃးဝႃႈၵၢင်ဝၼ်းဢွၵ်ႇမႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝိၼ်ဢွၵ်ႇထမ်ႈမႃးသေ မိူဝ်ႈၽွင်းတိုၵ်ႉမႃးၸပ်းယူႇတီႈပၢႆလွႆ ဢမ်ႇပႆႇတၼ်းလႆႈလွတ်ႈႁေႃးပလိၵ်ႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်မူးသိူဝ်းၼႆႉသမ်ႉလဵတ်းၼိဝ်ႉမိုဝ်းႁႂ်ႈၼူၵ်ႉယုင်းမႄႈၼၼ်ႉၶၼ်။ ပေႃးဝႃႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းလႆႈငိၼ်းသဵင်ၶၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းမႄႈယဝ်ႉၵေႃႈ ၶၢတ်ႇသတိသေ ၸႂ်ၵိလေႇသႃႇဢၼ်ဢမ်ႇမီးသေဢိတ်း ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 7 ပီၵေႃႈ ၽုတ်းပေႃႇၶိုၼ်ႈမႃးၼႂ်းၸႂ်ၵမ်းလဵဝ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇငူးႁဝ်ႇဢၼ်ႁဝ်းဢဝ်ၶွၼ်ႉၵႂႃႇၽၢတ်ႇမၼ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းလႆႈငိၼ်းသဵင်ၶၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းမႄႈၼၼ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်လွတ်ႈႁေႃးပလိၵ်ႈသေ ဝိၼ်လူင်းၵႂႃႇတီႈၼူၵ်ႉယုင်းမႄႈၶၼ်ၼၼ်ႉၵမ်းလဵဝ်။ လႄႈၼႂ်းၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၶႃမၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈၵႂႃႇၶမ်ၺႃးသႂ်ႇၸိူၵ်ႈဢၼ်မူးသိူဝ်းၵၢင်ဝႆႉၼၼ်ႉၵမ်းလဵဝ်ယဝ်ႉ။ ဢၼ်ပဵၼ်မူးသိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈၸင်ႇဝႃႈ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းဢိူၺ်းဝႃႈ မူးသိူဝ်းႁူၵ်းၵေႃႉဢမ်ႇၺွပ်းမႂ်းလႆႈ ထိုင်ၵမ်းၵဝ်မႃးၵေႃႈဢမ်ႇၺွပ်းမႂ်းလႆႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်းတၢင်း 7 ပီ။ ၵူၺ်းၵႃႈမိူဝ်ႈလဵဝ်မႂ်းသမ်ႉပေႃးလႆႈမႃးၶမ်ၸိူၵ်ႈ ယွၼ်ႉဢမ်ႇၼၢတ်ႈၵိလေႇသႃႇဢၼ်မီးတေႃႇၼၢင်းၼူၵ်ႉယုင်းၼႆႉ။ လွင်ႈဢၼ်ၵဝ်တေဢဝ်တူဝ်သတ်းဢၼ်မီးသိၼ်မီးထမ်းၼႆႉ မိူဝ်းဢၢပ်ႈပၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း လႅပ်ႈတေဢမ်ႇထုၵ်ႇမႅၼ်ႈ လႅပ်ႈတေပဵၼ်လွင်ႈၽိတ်းၵႂႃႇ ၵဝ်တေပွႆႇပၼ်မႂ်းၶိုၼ်းသေ ၼႆယူႇ။ ဢၼ်ပဵၼ်မူးသိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ယိူင်းၵႂႃႇတီႈၸိူၵ်ႈဢၼ်မတ်ႉဝႆႉၼၼ်ႉသေ တေပွႆႇပၼ်ၶိုၼ်း ၼႆယူႇ။ ယွၼ်ႉပေႃးပႆၶဝ်ႈၵႂႃႇၵီႈၸိူၵ်ႈပၼ်ၼႆ သမ်ႉၵူဝ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းတေတူၵ်းၸႂ်သေတဵၼ်ႈ ပေႃးတဵၼ်ႈသမ်ႉတေႁဵတ်းႁႂ်ႈၸိူၵ်ႈႁူတ်ႉႁႅင်းသေ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈၶႃၼူၵ်ႉယုင်းၸဵပ်း ၼႆယူႇ။ ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းပေႃးလႆႈႁၼ်မူးသိူဝ်းယိူင်းမႃးတီႈမၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇလၢတ်ႈယွၼ်းဝႆႉဝႃႈ ၵမ်ႉၵွၼ်ႇလႄႈဢူၺ်းၵေႃႉ ပေႃးဢူၺ်းၵေႃႉတေၺွပ်းၵဝ်ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈငိုၼ်းၶမ်းၼႆၸိုင် ၶႅၼ်းတေႃႈယႃႇပေၶႃႈၵဝ်သေၵမ်း ၺွပ်းဢဝ်တူဝ်လိပ်းၵဝ်ၼႆႉသေ မိူဝ်းပၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းဢဝ်လႄႈ ၼႆယူႇ။ ဢၼ်ပဵၼ်မူးသိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈၸင်ႇလႆႈလၢတ်ႈဝႃႈ ဢၼ်ယိူင်းမႃးၸူး ဢမ်ႇလႆႈမၢႆထိုင်ဝႃႈတေၶႃႈ ၵူၺ်းမၢႆထိုင်ဝႃႈတေပွႆႇပၼ်ၶိုၼ်းႁႂ်ႈလွတ်ႈလႅဝ်းၼႆယူႇ။ လႄႈမၼ်းၵေႃႈပွႆႇပၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉၶိုၼ်းသေ ဢၼ်ပဵၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈလႆႈႁၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းလီ မီးထမ်ႇမယူႇၼႂ်းၸႂ်ၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၸင်ႇလႆႈႁေႃးတြႃးပၼ်မူးသိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈၵူဝ်တေႃႇလွင်ႈႁဵတ်းၵၢၼ်မိူၵ်ႈ ႁႂ်ႈၵူဝ်တေႃႇလွင်ႈတူၵ်းငရၢႆး ယွၼ်ႉႁဵတ်းၵၢၼ်မိူၵ်ႈၼႆသေ လႄႈယူႇၵမ်းၼိုင်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်မူးသိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈလႆႈႁူႉႁၼ်တြႃးသေ ဢၼ်ပဵၼ်မူးသိူဝ်းၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းလႆႈႁူႉႁၼ်တြႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၸင်ႇလႆႈယွၼ်းႁႂ်ႈၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉပူတ်းပွႆႇပၼ် တူဝ်သတ်းၶဝ်ဢၼ်ထုၵ်ႇပိူၼ်ႈမၢႆဝႆႉၶင်ဝႆႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈၸင်ႇလႆႈလွတ်ႈႁေႃးၵႃႇထႃႇပၼ်သတ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေ ဢၼ်ပဵၼ်ၼူၵ်ႉၶဝ် တူဝ်သတ်းၶဝ် ၵႂၢင်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈၸင်ႇလႆႈလွတ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇတီႈဢၼ်ပိူၼ်ႈၶင်ဝႆႉႁင်းၽႂ်မၼ်းယူႇယဝ်ႉ။ လႄႈပိုၼ်းၸၢတ်ႈတေႃႇၼေႃႇၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၸၢတ်ႈၼိုင်ႈ ဢၼ်လႆႈပဵၼ်ၼူၵ်ႉယုင်းၶမ်းၵေႃႈသုတ်းယဝ်ႉၵႂႃႇတီႈၼႆႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ပိၼ်ႇၽၢႆႇတႆးသေ သိုပ်ႇၶႆႈၼႄၶိုၼ်းပိုၼ်း ၶႃႈႁဝ်း မွၵ်ႇမူဝ်ၶၢဝ် မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။